Hello guys, nikemingna da·alde anga MJS-ni gimin aganatna sikenga. MJS-ni gimin aganatenga da·alo anga, ia ramarangko re·angeon MJS-ni gimin anga sakto bajengahamo. Nikemingna MJS Mikkangchini video-rangko upload ka·giparangna anga aganatenga. Dakpile·sa MJS-ni bara, MJS Mikkangchini bara, dakpilesa mingsingama, dakpilesa ga·suama. Ia video-rangko, MJS Mikkangchini darako video-rangko watenggiparangna aganatenga. Nikemingna MJS Mikkangchira dakpile ga·suama aro biara mai dakana, narot dakani giminsa bikode mingsingengamo. Mande sakkarangko noreng dakani aro narot dakanisa Narayan mingaigen angade bikode. Nikemingna Narayan aganaigen bikode, MJS Mikkangchikode, maina noba biaba saksa mande YouTuber ong·emingna, saksa sakgipinko chonikna gong·amo. Maini gimin chonikna gong·a, chonikemingna troll ka·na gong·amo. Uni giminsa anga biko aganatenga, MJS Mikkangchiko, na·aba mikkangchi nama video-rangko taribojok, aro nama video-rangko tarimingna video-rangko watbomo. Saksa sakgipinko agane chonike video-rangko tariani, saksa sakgipinrangko chonikemingna video tariana batede an·tangni content-ko dakbohamo. Maini gimin na·aba saksa sakgipinko noreng dakenga, narot dakenga. Nikemingna nangkode angade Narayan inesa man·engamo. Nikemingna MJS Mikkangchide melakana Narayansa, a·gilsakni YouTuber-rangni Narayansamo biade. Narayan, Narayangipasamo. Nikemingna biaba saksa sakgipinko chonikgilgile aro troll-rang ka·gipasa. Nikemingna bikoba aganatenga. Hello guys, nikemingna da·alde MJS Mikkangchini gimin aganatenga. Nikemingna an·ching A·chikrangodera MJS Mikkangchini video rarako so·atengamo. Nikemingna MJS Mikkangchiba anga nikenggiana sikenga, MJS Mikkangchikoba, na·aba narot dakna biha aro noreng dakna biha manderangko, maini gimin nangko narot dakani gimin manderang ong·a ong·ja aganengamo. Nikemingna MJS Mikkangchi na·aba mikkangchi mande sakkarangko name dakesa aganbo, aro namesa, nikemingna na·aba mikkangchi narot dakna biha, na·aba on·tisa noreng dakkalengamo. Maini gimin noreng dakkalenga, manderangko sawa sawa video watenga, uarangko niriktimingna narot dakengamo. Narot dakani giminsa angade nangkoba aganatengane, MJS Mikkangchi. Na·aba mikkangchi manderangko nike agana biha. Maini gimin nangko social media-o jangenga, aro nang·ni video rarako nikenga. Nikemingna bi·sarang ong·jok, nang·ni viral ong·aba namplaiamo. Uaba bi·sarang ong·jok, nang·ni nang·ko mingsinggatanisa ong·aia, manderangni video tariaba. Uandaken na·aba mingsinggataniko man·na gita dakenga dokanamo, mingde mingsingbea MJS Mikkangchiba. Aro bini Narayan dakaniba namplaia. Bini narot dakani aro Narayan dakaniba namplaia, binade paksamo. Bini video rarako manderang namnikemingna watenga. Nikemingna social media-ode, nikemingna bini video rarako niksoenga. Nikemingna bini video-ko niksoani giminsa aganatenga. MJS Mikkangchiba, mikkangchide manderangko narot dakna biha, aro noreng dakna biha, aro nang·kode mai dake dongenmo. Na·de Narayansa, aro pil·sara Narayan, Narayan dakemingna, Narayan, Narayan dake aganbomo. Na·a sawa sawa video tarienga, sawa sawa video upload ka·enga. Uko niriktimingna na·de dakna nalgipasamo. Uni giminsa nang·kode narot aro noreng, Narayan aganengamo. Ukosan aganaia, MJS Mikkangchina video-ko tariatenga ian.